Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей, услыши мя в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвыя века. И уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имени Твоего ради, Господи, живиши мя, правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос посреди нас. Нині маємо совершити таїнство єлеопомазання. Таїнство односиться до одного із семи церковних таїнств, в якому Бог одпущає гріхи, котрі чоловік не помнить, а тим ісціляється од болезней, які даже не підозрює, що він має. Ми знаємо, що болезні витають у кожному організмі свободно, і по тим, другим причинам у многих людях появляються. І єсли не є сили духа противитися тій болезні, чоловік заболіває і помирає. Єсли чоловік має силу духа, сотні болезней появляються і силою духа пропадають. Но є болезні, котрі терпимо за наші гріхи, котрі ми не помним або не посповідали вовремя. На то существує таїнство єлеопомазання, в котрому Бог по милості своїй прощає гріхи, які ми не помнимо. А потому сьогодні і будемо звучати сім раз Апостол, сім раз Євангеліє і останній раз молитва велика, в котрій просимо Бога: прости гріхи, і тайні гріхи, які люди деколи мають, за них терплять. Вспомним, псалмопевець тоже писав: «Господи, і от тайних моїх очисти мене». То, що я дістаю прощення гріхов на сповіді, то, а от тайноє. Тайноє — це і є самоє проблемноє. Каже апостол Яков: коли з вас хтось дуже веселий, радісний, має успіх, співайте псалми. Коли хтось хворий, кличте пресвітера церкви, і помоляться над ним во ім'я Господнє, і молитва віри спасет болящего. Аще грехи сотворил, отпустятся ему. Много бо может молитва праведных поспешествуема, то єсть співпрацююча. Господи, благослови нам совершити єлея і благослови, щоб всі наші люди получили достойне благословення, і прощення гріхов, і ісцілення. В молитвах, коли ми читаємо, тихенько буде звучати: «Назовіть своє ім'я», тихенько назовіть його, бо молитва тоді включається і для вас. Господи, благослови нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Помилуй нас, Господи, яко немощен есмь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякаго бо ответа недоумеюще, сию Ти молитву яко Владыце грешнии приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне яко благоутробен, избави ны враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоею, имя Твое призываем. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиися на Тя не погибнем, да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианскаго. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый беззакония, греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися словесех Твоих, победиши внегда судити. Се в беззакониих зачат, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, очищуся, омыеши мя, паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, нечестивии Ти обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Моря чермную пучину невлажными стопами древний пешешествовав Израиль, крестообразными Моисеевыми руками Амаликову силу в пустыни победил есть. Помилуй мя, Господи, яко немощный есмь. Благоутробия, Владыко, утешаяй присно души, купно телеса человеческая, храни. Помилуй мя, Господи, яко немощный есмь. Приступающия Тебе. Твоея милости, Владыко, полна есть вся земля. Темже елеем божественным Твоим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Честным помазуеми днесь, яже паче ума Твоея милости верно просим Тебе податися нам. Помазание священное Твое. И ныне и присно и во веки веков. Человеколюбче, апостолом Твоим на немощствующия рабы Твоя совершати милостивно заповедавый, тех мольбами вся печатию Твоею помилуй. Веселится о Тебе Церковь Твоя, Христе, зовущи: Ты моя крепость, Господи, и прибежище, и утверждение. Помилуй мя, Господи, немощный есмь. Верных милостив, болящим люте даждь, Христе, благодать Твою свыше. Елейный сучец иногда ко умалению потопа божественным Твоим показавый манием, Господи, спаси милостию. Помилуй мя, Господи, яко немощный есмь. Страждущих. Свещею божественнаго света в милости Твоей, Христе, просвети помазанием. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Благоприятно, Мати всех Творца, свыше, и горькое озлобление разреши недугующих молитвами Твоими. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко божественная река милости сый, яко бездна многа милосердия, Щедре, покажи Твоея милости божественныя струи, всех исцели, источи чудес источники независтно, омый всех, к Тебе бо присно притекающе тепле, благодати испрошаем. Врачу и помощниче сущих в болезнех, Избавителю же, Спасе сущих в недузех, Сам всех Владыко и Господи, даруй исцеление недугующим рабом Твоим, ущедри, помилуй много прегрешивших, и прегрешений избави, Христе, яко да славят божественную силу Твою. Вознесенна Тя видевши Церковь на Кресте, Солнце праведное, ста в чине своем, достойно взывающи: слава силе Твоей, Господи. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Истощившееся Твоею благодатию, мир очищающее, ущедри, помилуй божественною. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Тихостию печати Твоея милости ныне чувствия, Владыко, знаменав Твоих рабов, непроходим, неприступен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Призывати повелеваяй немощствующим священнодействители божественныя Твоя, и сих молитвою. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приснодево Пресвятая, покрове крепкий и хранительнице, пристанище же и стено, лествице и преградие, помилуй, ущедри болящих рабов Твоих. Господи, мой свет, в мир пришел еси, свет святый, обращаяй из мрачна неведения верою воспевающия Тя. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Милостиве, Твоею божественною милостию страждущия, яко благоутробен. Души наша, Христе, и телеса свыше печати Твоея божественным воображением освятив несказанно, рукою Твоею всех исцели. Неизреченною Твоею любовию, преблагий Господи, приемь блудницею сущее от мира помазание, рабов Твоих. Святая, чистая, преблагая Владычице, помилуй божественным помазующихся елеем и спаси рабов Твоих. Пожру Ти со гласом хваления, Господи, Церковь вопиет Ти, от бесовския крове очищшися, ради милости от ребр Твоих истекшею кровию. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Человеколюбче, в царех помазание, архиереи сие совершивый, печатию Твоею страждущих спаси, яко благоутробен. Приобщение да не горьких бесов прикоснется помазанием божественным знаменанным, Спасе, чувством, но покровом осени славы Твоея. Подаждь руку Твою с высоты, Человеколюбче, Твой елей, Спасе, освятив, подаждь рабом Твоим на избавление. Явилася еси в божественном Твоем храме плодовита, Мати Творца, маслина, еюже исполнися весь мир милости, темже спасай молитвами осязания Твоих страждущих. В пещи Авраамстии отроцы персидстей, любовию благочестия паче, нежели пламенем опаляеми, взываху: благословен еси в храме славы Твоея, Господи. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Боже, всех исцеляяй страсти душевныя и телесныя сокрушения. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Помазатися елеем помазанием всех главам, подаждь всем веселия радость, милости Твоего избавления, Христе, богатую милость даруй. Меч есть на демоны, Спасе, Твоя печать, огнь же попаляяй страсти душевныя, священников мольбами. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приемлющии исцеление. Руце распростер Даниил, львов зияния в рове затче, огненную силу угасиша, добродетелию препоясавшеся, благочестия рачители отроцы, взывающе: благословите, вся дела Господня, Господа. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Божественной милости, сего ради вси собрахомся, тайно образующе щедрот Твоих преклонением. Струями милости Твоей, Христе, и помазаньми священников Твоих омый, яко благоутробен, Господи, и болезни, и озлобления, и болезни, и нашествия, и множество страстей мучимы, яко и славити спасся благодарственным. Знамением свыше преклонением и тихости милость божественную нам приписующий, Владыко, не удали Твоей милости, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславное яко нечистое естество прият божественное Твое рождество, врагов сокрушающее ополчение и побеждающее державно тех, сего ради благодати Твоей радости венчаем светлостью. Камень нерукосечный от несекомой горы Тебе, Дево, краеугольный отсечеся, Христос, совокупивый расстоящиеся естества, тем веселящеся Тя, Богородице, величаем. Помилуй мя, Господи, яко немощный есмь. Помилуй мя, Господи, яко немощный есмь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ущедри, помилуй, спаси, избави лютых и болезни. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прими мольбы, Дево, приемлющих Твоих рабов, избави лютых страстей и болезней молитвами Твоими, нами, Пречистая, к Божественному Твоему крову притекающих. Співаємо пісню Богородиці всі разом. Достойно єси, яко воістину блажити Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рожденную, сущую Богородицу Тя величаем. Милости Блаже, призри Твоим оком на моление нас, сшедшихся в храм Твой святый днесь, помазати божественным елеем недугующих рабов Твоих. Дал еси благодать Твою Твоими благопримительными апостолами, Человеколюбче, елеем Твоим исцеляти всех язвы же и недуги. Темже елею Твоим присно приступающих и ныне, яко благоутробен, освяти, помилуй, всякого недуга очисти и пищи нетленныя Твоея сподоби, Господи. Призри, Непостижимый, с небесе, яко благоутробен, рукою невидимою Твоею знаменав, Человеколюбче, наши чувства елеем Твоим божественным, притекающим к Тебе верно и просящим прегрешений исцеление даруй и исцеление души и телу, да любовью прославляют Тя, величая державу Твою. Помазанием елея Твоего и священников, Человеколюбче, осязанием рабов Твоих освяти свыше, недугов свободи, душевной скверны очисти, омый, Спасе, и многоплетенных соблазнов избави, болезни утеши, обстояния отжени, скорби потреби, яко щедр и благоутробен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе, чистейшую Цареву палату, молю, Многопетая, ум мой очисти, оскверненный всякими грехами, и жилище крепкое, прибежище Троицы сотвори, яко да силу Твою, безмерную милость Твою величаю, спасаемый непотребный раб Твой. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети, исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Скорый в заступлении един сый, Христе, скорое свыше покажи посещение страждущим рабом Твоим, и избави недуг, горьких болезней. Воздвигни же пети Тя и славити непрестанно, молитвами Богородицы, едине Человеколюбче. Господу помолимся. Господи, помилуй. Свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже благословитися елею сему силою, и действом, и наитием Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабех Божиих, предстоящих и молящихся, и еже в Бозе посещении, еже прийти на них благодати Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже избавитися им же и нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, милостью и щедротами исцеляяй сокрушения душ и телес наших, Сам, Владыко, освяти елей сей, якоже быти помазующимся от него всем предстоящим во исцеление и в пременение всякия страсти, скверны плоти и духа и всякого зла, да в сем прославится пресвятое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Скорый в заступлении един сый, Христе, скорое свыше покажи посещение страждущим рабом Твоим, избави от недуг и горьких болезней, воздвигни во еже пети и славити непрестанно, молитвами Богородицы, единый Человеколюбче. Душевныма очима ослеплен, Тебе, Христе, прихожду, якоже слепый от рождения, в покаянии зову Тебе: милостив нам буди, единый Благопременителю. Душу мою, Господи, во гресех всяческих и безместными деяниями люте расслабленную, воздвигни Божественным Твоим предстательством, якоже и расслабленнаго воздвигл еси древле, да зову Ти спасаем: Щедрый, даждь ми, Христе, исцеление. Яко Господень ученик восприял еси, праведне, Евангелие, яко мученик имаши еже неописанное, дерзновение яко брат Божий, еже молитися яко иерарх, моли Христа Бога спастися душам нашим. Отчее единородное, Бог Слово, пришедшее к нам в последние дни, Иакове божественне, первого тя показа иерусалимлянам пастыря и учителя, и верного строителя таинств духовных, темже тя вси чтим, апостоле. В Мирех, святый, священнодействитель показался еси, Христово бо, преподобне, Евангелие исполнил, положил еси душу твою о людех твоих, спасл еси неповинныя от смерти, сего ради освятился еси, яко великий таинник Божией благодати. Велика обрете в бедах тя поборника вселенная, страстотерпче, языки побеждающа. Якоже убо Лиеву низложил еси гордыню и на подвиг дерзновенна сотворил еси Нестора, тако, святе Димитрие, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Страстотерпче святый, целебниче Пантелеимоне, моли милостивого Бога, прегрешений оставление подаст душам нашим. Святии бессребреницы и чудотворцы, посетите немощи наша, туне приясте, туне дадите нам. Величия твоя, девственниче, кто повесть? Точиши бо чудеса, изливаеши исцеления и молишися о душах наших, яко богослов и друг Христов. Моление теплое и стена необоримая, милости источниче, мирови прибежище, прилежно вопием Ти: Богородице Владычице, предвари, от бед избави нас, едина вскоре предстательствующая. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас первый: Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Радуйтеся, праведнии, о Господе, правым подобает хвала. Соборного послания Иакова чтение. Вонмем. Братие, образ приміть злострадания и долготерпения, пророки, котрі глаголали именем Господним. Се ублажаем терпящих. Терпение Иова слышасте, и кончину Господню видесте, яко многомилостивый Господь и щедрый. Прежде всех, братие мои, не кляніться ни небом, ни землею, ни иною клятвою, но буди вам ей, ей, або ни, ни, да не в лицемерие впадете. Злостраждет ли кто из вас, да молитву деет. Благодушит ли кто, да поет. Болит ли кто из вас, да призовет пресвитеров церковных, да молитву сотворят над ним, помазавши его елеем во имя Господне. И молитва веры спасет болящего, и воздвигнет его Господь, аще грехи сотворил, отпустятся ему. Исповедайте убо друг другу согрешения и молитеся друг за друга, яко да исцелеете. Много может молитва праведного поспешествуема. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Луки святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно законник некий приступи ко Иисусу, искушая Его и глаголя: «Учителю, что сотворив, живот вечный наследую?» Он же рече к нему: «В законе что писано есть? Како чтеши?» Он же отвещав рече: «Возлюбиши Господа Бога твоего от всего сердца твоего, всея души твоея, всею крепостию твоею, всем помышлением твоим, и ближнего своего, яко сам себе». Рече же ему: «Право отвещал, сие сотвори, и жив будеши». Он же, хотя оправдитися сам, рече ко Иисусу: «И кто есть ближний мой?» Отвещав же Иисус рече: «Человек некий схождаше от Иерусалима в Иерихон, и в разбойники впаде, иже совлекше его, и язвы возложше, отыдоша, оставльше еле жива суща. По случаю же священник некий схождаше путем тем, и видев его, мимо иде. Такожде и левит, быв на том месте, пришед и видев, мимо иде. Самарянин же некто грядый прииде над него и, увидев его, милосердствова, и приступив, обвяза струпы его, возливая масло и вино. Всадив же его на свой скот, приведе его в гостиницу и прилежа ему. И наутро исшед, изъем два сребреника, даде гостиннику и рече ему: Прилежи ему, и еже аще прииждивеши, аз, егда возвращуся, воздам ти. Кто убо от тех триех ближний мнит ти ся быти впадшему в разбойники?» Он же рече: «Сотворивый милость с ним». Рече же ему Иисус: «Иди и ты твори такожде». Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, здравии и посещении и оставлении грехов рабов Божиих предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже проститися им всякому согрешению, вольному, невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив человеколюбец Бог, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, присно, веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Безначальне, вечне, Святе святых, Единородного Твоего Сына низпославый, исцеляющего всякий недуг и всякую язву душ и телес наших, низпосли Святого Твоего Духа и освяти елей сей, и сотвори и помазующимся рабом Твоим, назовите имена, в совершенное избавление грехов их, наследие Царствия Небесного. Твое бо еже миловати и спасати ны, Боже наш, Тебе славу возсылаем, со Единородным Твоим Сыном, Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче Святый, врачу душ и телес, пославый Единородного Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоих, назовите имена, от обдержащих душевных и телесных немощей, и оживотвори их благодатию Христа Твоего, молитвами Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою Честного и Животворящего Креста, предстательства честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных всехвальных апостолов, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отцов наших, святых исцелителей бессребреников Косьмы, Дамиана, Кира, Иоанна, Пантелеимона, Ермолая, Самсона, Диомида, Фотия и Аникиты, святых и праведных Богоотец Иоакима, Анны, всех святых. Яко Ты еси источник исцелений, Боже наш, Тебе славу возсылаем, со Единородным Твоим Сыном и Единосущным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Один апостол, одно Евангелие, одна молитва свершена. Вонмем. Премудрость. Вонмем. Прокимен, глас вторый. Крепость моя, пение мое Господь, и бысть ми во спасение. Наказуя наказа мя Господь, смерти же не предаде мя. Премудрость. К римлянам послания святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, мы должни есмы сильнии немощи немощных носити и не себе угождати. Но каждый из вас ближнему да угождает во благое к созиданию. Ибо и Христос не Себе угождал, но якоже есть написано: поношения поносящих Тебе нападоша на Мя. Елика бо преднаписано было, в наше наказание, наставление преднаписавшеся, да терпением, утешением Писаний упование имамы. Бог же терпения, утешения да даст вам тожде мудровати друг ко другу о Христе Иисусе, да единодушно едиными устами славим Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа. Тем же и приимите друг друга, якоже Христос принял вас в славу Божию. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Луки святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно, прииде Иисус во Иерихон, и се муж, нарицаемый Закхей, сей бе старей мытарей, и той бе богат. Искаше видети Иисуса, кто есть, и не можаше от народа, яко возрастом мал бе. И притек возлезе на ягодичину, да увидит, яко туде хотяше минути. Яко прииде на место, воззрев Иисус, видев его, и рече к нему: «Закхее, потщався слези, днесь бо в дому твоем подобает Ми быти». И потщався слезе, прият Его радуяся. И видевше вси роптали, глаголюще, яко ко грешному мужу вниде витати. Став же Закхей, рече ко Господу: «Се пол имения моего, Господи, дам нищим, аще кого чем обидех, возвращу четверицею». Рече же к нему Иисус: «Яко днесь спасение дому сему бысть, зане и сей сын Авраамов есть. Прииде бо Сын Человеческий взыскати и спасти погибшего». Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении и оставлении грехов рабов Божиих предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже проститися им всякому прегрешению воле-неволе, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже великий и вышний, от всея твари поклоняемый, премудрости источниче, благости воистину неизследимая бездно и благоутробия неопределяемая пучино. Сам, человеколюбче Владыко, предвечных и дивных Боже, Егоже никтоже человек, помышляя, может постигнути. Призри, услыши нас, недостойных рабов Твоих, идеже велицем имени Твоем елей сей приносим, низпосли Твоего дара исцеления и оставление грехов, исцели их, предстоящих, в множестве милости Твоея. Ей, Господи, благопременителю, едине милостивый, человеколюбче, каяйся о злобах наших, ведый, яко належит помышление человека на лукавая от юности его, не хотяй смерти грешника, якоже обратитися и живу быти ему, и создавыйся за создание Твое, Ты еси рекий: не приидох призвати праведных, но грешныя в покаяние. Ты еси овча взыскай заблудшее, Ты еси погибшую драхму прилежно взыскавый и обретый. Ты еси рекий, яко грядущего ко Мне не изжену вон. Ты еси, Господи, иже блудницы, честнеи Твои нозе слезами омочившия, не возгнушавыйся. Ты еси рекий: елижды аще падеши, востани и спасешися. Ты еси рекий, яко радость бывает на небеси за одного грешника кающегося. Сам призри, благоутробный Владыко, с высоты святыя Твоея, соосенив нас, грешных и недостойных рабов Твоих, благодать Святого Духа в час сей, и всели в рабов Твоих, назовите имена, познавших свое согрешение и приступивших к Тебе верою, и прием Своим Ти человеколюбием, аще согрешили словом, делом, помышлением, простив очисти грехи и чистых сотвори от всякого греха, присно пребывая им, сохрани прочее лето живота их, ходящих в оправданиях Твоих. Во еже ктому не быти им, яко да всем и прославится пресвятое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа. Твое бо есть, еже миловати и спасати ны, Боже наш, Тебе славу воссылаем. Со безначальным Отцем, Пресвятым Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче святый, врачу душ и телес, всяк недуг исцеляй, от смерти избавляй, исцели рабов Твоих от обдержащих их телесной и душевной немощи, оживотвори их благодатью Христа Твоего. Молитвами Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательства честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых исцелителей бессребреников Космы и Дамиана, Кира и Иоанна, Пантелеймона, Ермолая, Самсона, Диомида, Фотия, Никиты, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, яко Ты еси источник исцеления, Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Единородным Твоим Сыном, Единосущным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас третий. Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся. Господь защититель живота моего, кого устрашуся? Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого боюся? Коринфянам послания святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, вы есте тело Христово и уды от части. И единых положил Бог в Церкви: первых апостолами, второе пророками, третье учителями, потом же силы, там дарования исцелений, заступления, правления, роды языков. Чи вси апостолы? Еда же пророки? Еда вси учители? Еда вси силы? Еда вси дарования имут исцелений? Еда вси языками глаголют? Еда вси сказуют? Ревнуйте же дарований больших, и еще по превосхождению путь вам показую. Аще языки человеческими глаголю и ангельскими, а любви не маю, то я як медь звенящая или кимвал звучащий. Аще имам пророчество, вси тайны знаю, весь розум, аще маю всю веру, дабы и горы переставляти, а любви не маю, ничтоже есмь. И аще роздам все имение мое, аще продам тело мое, дабы его спалити, а любви не маю, ниякой ми пользы от того не есть. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидит, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется о неправде, радуется о истине. Вся любит, всему веру емлет, вся уповает, вся терпит. Любовь николи не отпадает. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно, призвав Иисус 12 ученики Своя, даде им власть на дуси нечистые, яко да изгонят их, исцеляти всяк недуг и всяку болезнь. Сия 12 посла Иисус, заповеда им, глаголя: на путь язык не идите, и во град самарянский не внидите. Идите же паче ко овцам погибшим дому Израилева. Ходяще же проповедуйте, глаголюще, яко приближися Царствие Небесное. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, бесы изгоняйте. Туне приясте, туне дадите. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, оставлении грехов рабов Божиих предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еже проститися им всякому согрешению, вольному, невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Вседержителю, Царю святый, наказующий, но не умерщвляющий, утверждаяй ниспадающих и возводяй низверженных, телесные скорби исправляяй человеков, молимся Тебе, Боже наш, яко да наведеши милость Твою на елей сей и на помазующихся от него во имя Твое, да будет им во исцеление души и тела, во очищение, изменение всякия страсти и всякого недуга, язвы, всякия скверны плоти и духа. Ей, Господи, врачебную Твою силу с небесе ниспосли им, прикоснися телам, угаси огневицу, укроти страсти, всякие немощи таящиеся. Буди врач рабом Твоим, назовите имена. Воздвигни их от одра болезненного, от ложа озлобления целых, исцеленных, всесовершенных даруй их Церкви Твоей, благоугождающа, творяща волю Твою. Твое бо есть, еже миловати и спасати ны, Боже наш, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче святый, врачу душ и телес, пославый единородного Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющий, смерти избавляющий, исцели рабов Твоих, назовите имена, от обдержащих душевных и телесных немощей и оживотвори благодатию Христа Твоего. Молитвами Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы, Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательства честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи, Крестителя Иоанна, святых славных всехвальных апостолов, святых славных добропобедных мучеников, преподобных богоносных отцов наших, святых исцелителей бессребреников Космы, Дамиана, Кира, Иоанна, Пантелеимона, Ермолая, Сампсона, Диомида, Фотия, Аникиты, святых праведных богоотец Иоакима и Анны и всех святых. Яко Ты еси источник исцеления, Боже наш, Тебе славу воссылаем, с единородным Твоим Сыном и единосущным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас четвертый. В оньже аще день призову Тя, скоро услыши мя. Господи, услыши молитву, вопль мой. К Коринфянам послание святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братия, вы есте церковь Бога живого, якоже рече Бог: яко вселюся в них и похожду, и буду им як Бог, а тии будут Мне люди. Темже изыдите среди их, отлучитеся, глаголет Господь, и нечистоте не прикасайтеся. И Аз прииму вас и буду вам во Отца, а вы будете Мне в сынов и дочерей, глаголет Господь Вседержитель. Сицева убо имуще обетования, возлюбленные, очистим себе от всякия скверны плоти и духа, творяще святыню в страсе Божием. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно пришед Иисус в дом Петров, виде тещу его лежащу и огнем жегому, и прикоснуся руце ея, остави ю огнь, и воста и служаше им. Позде же бывшу, приведоша к Нему бесны многи, и изгна духи словом, и вся болящия исцелил, да сбудется реченное Исаием пророком, глаголющим: «Той недуги наша прият и болезни понесе». Видев же Иисус многи народы окрест Себе, повеле идти на он пол. И приступль един книжник, рече Ему: «Учителю, иду по Тебе, аможе куда аще идеши». Глагола ему Иисус: «Лиси язвины имут, птицы небесныя гнезда, Сын же Человеческий не имать где главы подклонити». Другий же от ученик Его рече Ему: «Господи, повели ми прежде идти погребсти отца моего». Иисус же рече ему: «Гряди по Мне и остави мертвые погребсти своя мертвецы». И влезшу Ему в корабль, по Нем идоша ученицы Его. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении и оставлении грехов рабов Божиих предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже проститися им всякое прегрешение, вольное и невольное, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Блаже, Человеколюбче, благоутробне, многомилостивый Господи, многий в милости и богатый в благостыни, Отче щедрот и Боже всякого утешения, укрепивый нас святыми Твоими апостолами елеем с молитвою немощи людей исцелити, Сам елей сей вчини в цельбу, в исцеление от него помазующимся, в пременение всякого недуга, всякия язвы, в избавление зол чающим еже от Тебе спасения. Ей, Владыко Господи Боже наш, молим Ти ся, Всесильне, дабы спасти всех нас, Едине душ и телес Врачу, освяти всех нас, Едине душ и телес Врачу, всякий недуг исцеляяй, исцели рабов Твоих, назовите имена. Воздвигни их от одра болезненнаго милостию Твоея благости, посети их милостию и щедротами Твоими, отжени от них всякие болезни и немощи, яко да восставше рукою Твоею крепкою поработают Тебе со всяким благодарением, яко да ныне причащающеся Твоего неизглаголаннаго человеколюбия, поем и славим Тя, творящаго великая и чудная, славная же и изрядная. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче Святый, Врачу душ и телес, пославый Единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющаго и от смерти избавляющаго, исцели рабов Твоих, назовите имена, от обдержащих душевных и телесных немощей, оживотвори их благодатию Христа Твоего, молитвами Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы, Приснодевы Марии, силою Честнаго Животворящаго Креста, предстательством честных Небесных Сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи, Крестителя Иоанна, святых славных всехвальных апостолов, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отцов наших, всяких исцелителей безсребреников Космы и Дамиана, Кира и Иоанна, Пантелеимона и Ермолая, Сампсона и Диомида, Фотия и Аникиты, и святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых. Яко Ты еси источник исцеления, Боже наш, Тебе славу возсылаем со Единородным Твоим Сыном и Единодушным Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вонмем. Мир всем. Премудрость. Прокимен, глас пятый. Ты, Господи, сохраниши и соблюдеши ны от рода сего и во век, от рода сего и во век. Спаси мя, Господи, яко оскуде преподобный. Премудрость. Коринфяном послания святаго апостола Павла чтение. Братие, не хочу вас оставити в незнании скорби нашей, бывшей нам в Асии, яко попремногу и паче силы мы отягчалися, яко не надеятися нам было и жити, но сами в себе осуждение смерти имехом, да не надеющеся сами на ся, но на Бога, восставляющаго мертвых, Иже от толикия смерти избавил ны есть и избавляет, Нань же и уповахом, еще избавит, поспешающим и вам по нас молитвою, да от многих лиц еже на нас дарование многими благодарится о нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь притчу сию: уподобися Царствие Небесное десяти девам, яже прияша светильники своя и изыдоша в сретение жениху. Пять же бе от них мудры и пять юродивы. Юродивыя же, приемше светильники своя, не взяша с собою елея. Мудрыя же прияша елей в сосудех со светильники своими. Коснящу же жениху, воздремашася вся и спали. Полунощи же вопль бысть: се жених грядет, исходите в сретение его. Тогда восташа вся девы тыя, украсиша светильники своя. Юродивыя же мудрым реша: дадите нам от елея вашего, яко светильницы наши угасают. Отвещаша же мудрыя, глаголюще: егда како не достанет нам и вам, идите же паче к продающим и купите себе. Идущим же им купити, прииде жених, и готовыя внидоша с ним на браки, и затворены быша двери. Последи же приидоша и прочия девы, глаголюще: Господи, Господи, отверзи нам. Он же отвещав рече им: аминь глаголю вам, не вем вас. Бдите убо, яко не весте дня ни часа, в оньже Сын Человеческий приидет. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии и спасении, посещении, оставлении грехов рабов Божиих, предстоящих и молящихся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, наказуяй, паки исцеляяй, воздвизаяй от земли нища, от гноища возвышаяй убога, сирот Отче, обуреваемых пристанище и недугующих Врачу, немощи наша неболезненно носяй и недуги наша приемляй, в тихости милуяй, превосходяй беззакония, изымаяй неправды, скорый в помощи, косный во гневе, дунувый на Своя ученики, рекий: приимите Духа Святаго, имже аще оставите грехи, оставятся им. Приемляй грешных покаяние, власть имеяй прощати грехи многия и лютыя, исцеление подаваяй всем в немощи, долгонедужии пребывающим. Иже мене, смиреннаго и грешнаго, недостойнаго раба Твоего, во мнозих гресех сплетеннаго и страстьми сластей валяющагося, призвавый во святый и превеличайший степень священства, внити во внутренняя завесы, во Святая Святых, идеже приникнути святии ангели желают, и слышати евангельский глас Господа Бога, и зрети самозрачне лице святаго возношения, и наслаждатися божественныя и священныя литургии, сподобивый мя священнодействовати пренебесныя Твоя тайны и приносити Тебе дары, жертвы о наших гресех и людских невежествиях, и ходатайствовати о словесных Твоих овцах, да многим неизреченным Твоим человеколюбием прегрешения их очистиши. Сам, преблагий Царю, внуши молитву мою в сей час же и святый день, и на всякое время и место, и вонми гласу моления моего, и рабов Твоих, предстоящих и молящихся, в немощи душевней и телесней сущих, исцеление даруй, подавая им оставление грехов и прощение согрешений вольных и невольных, уврачуй их язвы неисцельныя, всяк же недуг и всякую язву, даруй им душевное исцеление. Прикоснувыйся тещи Петрове, остави ю огневица, и воставши служаше Тебе, сам, Владыко, и рабом Твоим, предстоящим, молящимся, подаждь врачевание и пременение всякия тлетворныя болезни, и помяни богатыя Твоя щедроты и милость Твою. Помяни, яко прилежно належит помышление человека на лукавое от юности его, и ни един обретается безгрешен на земли. Ты бо един кроме греха, пришедый и спасый человеческий род, и свободивый нас от работы вражия. Аще бо в суд внидеши с рабы Твоими, никтоже обрящется чист от скверны, но всякая уста заградятся, не имуще что отвещавати, зане якоже руб поверженный всяка правда наша пред Тобою. Сего ради грехи юности нашея не помяни, Господи. Ты бо еси надежда ненадеющихся, упокоение труждающихся и обремененных в беззакониях, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем, пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче святый, врачу душ и телес, пославый единородного Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всяк недуг исцеляющего, смерти избавляющего, исцели рабов Твоих, предстоящих и молящихся, от обдержащия телесныя и душевныя немощи, оживотвори их благодатию Христа Твоего, молитвами Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательствы честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи, крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых и целителей бессребреников Космы и Дамиана, Кира и Иоанна, Пантелеймона, Ермолая, Самсона, Диомида, Фотия, Аникиты, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, яко Ты еси источник исцеления, Боже наш, и Тебе славу возсылаем со единородным Твоим Сыном, единосущным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вонмем. Мир всем. Прокимен, глас шестый. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей. Премудрость. К Галатом послания святаго апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, плод духовный есть любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых несть закона. А иже Христовы суть, плоть распяли со страстьми и похотьми. Аще живем Духом, Духом да и ходим. Не бываем тщеславни, друг друга раздражающе, друг другу завидяще. Братие, аще впадет человек в некое прегрешение, вы, духовнии, исправляйте таковаго духом кротости, блюдый себе, да и ты не искушен будеши. Друг друга тяготы носите, и тако исполните закон Христов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно вниде Иисус во страны Тирския и Сидонския. И се, жена хананейская от предел тех изшедши, возопи к Нему, глаголющи: «Помилуй мя, Господи, Сыне Давидов, дочерь моя зле беснуется». Он же не отвеща ей словесе. И приступльше ученицы Его моляху Его, глаголюще: «Отпусти ю, яко вопиет вслед нас». Он же отвещав рече: «Несмь послан, токмо ко овцам погибшим дому Израилева». Она же пришедши поклонися Ему, глаголющи: «Господи, помози ми». Он же отвещав рече: «Несть добро отъяти хлеба чад и поврещи псом». Она же рече: «Ей, Господи, ибо и пси ядят от крупиц, падающих от трапезы господей своих». Тогда отвещав Иисус рече ей: «О жено, велия вера твоя, буди тебе, якоже хощеши». И исцеле дщи ея от того часа. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении и оставлении грехов предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже проститися им всякому прегрешению, вольному, невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив, Человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благодарим Тя, Господи Боже наш, благий Человеколюбче, Врачу душ, телес наших, недуги наши неболезненно носящий, Его же язвою мы все исцелели. Пастырю добрый, на взыскание пришедый заблудшего овчати, малодушным даяй утешение и живот сокрушенным, и источник кровоточивой, дванадесятолетен бывший, исцеливый, дочерь хананеи от лютого демона освободивый, долг даровавый двема должникома, и грешной жене оставление давый, и исцеление расслабленному даровавый с оставлением грехов его, мытаря словом оправдавый и разбойника в последнем его исповедании приемый, грехи мира вземый и на кресте пригвоздивый, Тебе молимся, Тебе просиме: в благости Твоей Сам, Владыко, остави, прости, Боже, беззакония, грехи рабов Твоих, назовите имена свои, вольное и невольное, еже в знании и незнании, еже в преступлении и преслушании, в ночи и в дни, или в клятве священнической, или отчей, или матерней бысть, или очима воззрением, или веждома помаванием, или прилежанием любодействия, или вкушением блуда, или в коем-либо движении плоти и духа отчуждися хотения Твоего и Твоей святыни. Но аще согрешили то и мы, яко благ и непамятозлобный Бог и Человеколюбец, прости, не оставляя их и нас в скверное житие упасти, ниже пагубные пути течи. Ей, Владыко Господи, услыши мя грешного в час сей за рабов Твоих, назовите имена. И презри, яко непамятозлобивый Бог, согрешения их все, свободи их от вечной муки, уста их Твоего хваления исполни, устне их отверзи к славословию имени Твоего, руки их простри к деланию заповедей Твоих, ноги к течению благовествования Твоего исправи, все их уды и мысль Твоею укрепляя благодатию. Ты бо еси Бог наш, святыми Твоими апостолы заповедав нам, глаголя: что аще звяжете на земли, буде звязано на небе, и что аще разрешите на земли, буде разрешено на небе. И паки: имже оставите грехи, оставляться им, а котрі, имже аще держите, удержаться. И якоже услышал еси Езекию в скорби души его в час смерти его и не презрел еси моления его, такоже и мене, смиренного, грешного, недостойного раба Твоего, услыши в час сей. Ты бо еси, Господи Иисусе Христе, 70 крат седмерицею оставляти падающим в грех повелевый Твоею благостию и человеколюбием, и каяйся о злобах наших, и радуяйся обращению заблужденных, зане яко величие, тако и милость Твоя, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче Святый, Врачу душ и телес, послав единородного Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоих, назовите имена, от обдержащих телесных, душевных немощей, оживотвори их благодатию Христа Твоего, молитвами Пресвятой Владычицы нашей Богородицы Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательством честных сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных всехвальных апостолов, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отцов наших, святых исцелителей бессребреников Косьмы, Дамиана, Кира, Иоанна, Пантелеймона, Ермолая, Самсона, Диомида, Фотия, Аникиты, святых праведных Богоотец Иоакима, Анны и всех святых. Яко Ты еси источник исцеления, Боже наш, и Тебе славу воссылаем со единородным Твоим Сыном и единосущным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас 7-й. Господи, не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Премудрость. К Солунянам послания святого апостола Павла чтение. Братие, молим вас, вразумляйте бесчинных, утешайте малодушных, заступайте немощных, долготерпите у всему. Соблюдайте, блюдите, да никто зло за зло кому воздаст, но всегда добро гоните, преследуйте, и друг другу, ко всем. Всегда радуйтеся, непрестанно молитесь, о всем, за все благодарите. На то есть воля Божия о Христе Иисусе в вас. Духа не угашайте, пророчества не унижайте. Все же искушающе, но доброго держитеся. От всякия вещи злыя отгребайтеся. Сам же Бог мира да освятит вас всесовершенным во всем, и всесовершен ваш дух, и душа, и тело непорочно в пришествии Господа нашего Иисуса Христа да сохранится. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим Святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Матфея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно, переходя, Иисус увидів чоловіка, сидящого на митниці, Матфея глаголемого, и глагола йому: «По Мне гряди». И той, восстав, по Нем иде. И бысть Йому возлежащему в дому, и се, многие мытари и грешники пришли, возлежаху с Иисусом, с учениками Його. А увидевши, фарисеи глаголаху ученикам Його: «Почто с мытарями и грешниками учитель ваш яст и пиет?» Иисус же, слышав, рече им: «Не требуют здравии врача, но болящии. Шедше научитеся, что есть: милости хощу, а не жертвы. Не приидох бо призвати праведники, но грешники на покаяние». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении и оставлении грехов рабов Божиих, предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже проститися им всякому согрешению, вольному и невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Господи Боже наш, врачу душ и телес, временные страсти врачуяй, исцеляяй всяк недуг и всякую язю в людях, хотяй всем человеком спастися и в познание истины прийти, не хотяй смерти грешника, но яко обратитися и живу быти ему. Ты бо, Господи, в Ветхом Завете положил еси покаяние грешным, Давиду и ниневитяном и прежде тех бывшим. Но и во пришествии плотского Твоего смотрения не призвал еси праведные, но грешные в покаяние, якоже мытаря, якоже блудницу, разбойника и хульного гонителя, великого Павла покаянием приемый, Петра, верховного и апостола Твоего, отвергшегося Тебе трижды, покаянием приял еси, и обещал еси ему, глаголя: «Ты еси Петр, и на сем камени созижду Церковь Мою, и врата адова не одолеют ей, и дам тебе ключи Царствия Небесного». Сего ради и мы, Блаже и Человеколюбче, по неложным Твоим обещанием дерзающе, молимся Тебе и просим в час сей: услыши моление наше и приими, якоже кадило, приносимое Тебе, и посети рабов Твоих, предстоящих и молящихся. И аще что согрешиша словом, или делом, или помышлением, или в нощи, или во дни, или под клятвою священническою, или своему проклятию подпали, или клятвою огорчися, или проклят себе, Тебе просим и Тебе молимся: ослаби, остави, прости им, Боже, презираяй беззакония их и грехи, и яже в ведении и в неведении бывшие от них. И аще что от заповедей Твоих преступили или согрешиша, яко плоть носящие и в мире живущие, или от действа диавольского, Сам, яко благ и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже поживет и не согрешит. Ты бо един еси безгрешен, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Не бо создал еси человека в погибель, но в снабдение заповедей Твоих и живота нетленного наследие, и Тебе славу возсылаем со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче Святый, врачу душ и телес, пославый Единородного Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всяк недуг исцеляющего, смерти избавляющего, исцели рабов Твоих, предстоящих и молящихся, от обдержащих телесных и душевных немощей, оживотвори их благодатию Христа Твоего, молитвами Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы, Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательством честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых исцелителей бессребреников Космы и Дамиана, Кира, Иоанна, Пантелеимона, Ермолая, Сампсона, Диомида, Фотия, Аникиты, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых. Яко Ты еси источник исцелений, Боже наш, Тебе славу возсылаем со Единородным Твоим Сыном, единосущным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прямо отсюда. Перед собой. Отсюда. Читаем молитву завершающую. Так, маленько под углом. Царю Святый, благоутробне, многомилостиве Господи Иисусе Христе, Сыне, Слове Бога живаго, не хотяй смерти грешного, но яко обратитися и живу быти ему. Не полагаю руку мою грешную над главами пришедших к Тебе во гресех и просящих у Тебе нами оставление грехов их, но Твою руку крепкую, сильную, яже во святом Евангелии сем, егоже сослужитель мой держит над главами рабов Твоих. Назвіть імена свої. И молюся с ними, прошу милостивное и непамятозлобное человеколюбие Твое, Боже, Спасителю наш, пророком Твоим Нафаном покаявшемуся Давиду о своих согрешениих даровавый, и Манассиину же в покаяние молитву приемый, Сам и рабов Твоих, ще раз ім'я назвіть, кающихся о своих согрешениих приими обычным человеколюбием, презираяй им вся прегрешения. Ты бо еси Бог наш, который 70 крат седмерицею оставляти повелевый падающим в грехи. Зане яко величество, тако и милость Твоя, и Тебе подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении и трудников Божиих, всех предстоящих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже простити им согрешение вольное и невольное, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив человеколюбец Бог, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прочитай «Источник». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Источник исцелений имуще, святии бессребреницы, исцеление подавайте всем требующим, яко превеликих дарований сподобльшиися от приснотекущаго источника Спаса нашего. Глаголет бо к вам Господь, яко единоревнителем апостольским: се, дах вам власть над духи нечистые, яко тех изгонити и исцелити всяк недуг и всякую язю. Темже в повелении Его добре жительствовавше, туне приясте, туне подавайте, исцеляюще страсти душ и телес наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. На моление Твоих раб, Всенепорочная, утоляющи лютая на ны востания, всякия скорби нас изменяющи, Тя бо едино твердое и известное утверждение имамы и Твое предстательство стяжахом, да не постыдимся, Владычице, Тя призывающии, потщися на умоление Тебе верно вопиющих: радуйся, Владычице, всех помоще, радосте и покрове, спасение душ наших. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, силою честнаго и животворящаго Креста, святаго славнаго всехвальнаго апостола Иакова и перваго архиерея Иерусалимскаго, брата Божия, и всех святых, спасет и помилует нас, яко благ человеколюбец. Аминь. Так, таїнство ми завершили, а тепер три рази повторіть за мною. Благословите, отцы святии, и простите мя грешнаго. Благословите, отцы святии, и простите мя грешнаго. Бог да простит всех нас. І ще раз. Благословите, отцы святии, и простите мя грешнаго. Бог да простит всех нас. І третій раз. Благословите, отцы святии, и простите мя грешнаго. Бог помилует, да простит всех нас. Спаси, Господи, усіх за молитву. А тепер починаємо помазання. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Еще молимся о здравии и долгоденствии, помощи Божией, исцелении Марии, Андрея, Павла, Светланки, Татьяны, Ангелины, Ивана, Власты, Татьяны, Виталия, Мелании, Михаила, Татьяны, Анны, Наталки, Татьяны, Марии, Валентины, Анны, Марии, Марии, Евы, Александра, Елены, Николая, Елены, Марии, Лидии, Елены, Тамары, Ирины, Маргариты, Леонида, Виталия, Виктории, Анны, Евгения, Александра, Галины, Виктории, Анны, Евгения, Александра и Анастасии. Иди, забирай. Нет, кресло. Что вы примерили? Уже нет. И о здравии Василия, Ксении, Татьяну, Олену, Олену, Ксению, Павла, Анну, Богдана, Любовь, Марьяну, Анастасию, Владимира, Агафию, Анастасию, Василия, Александра, Таисию, Марию, Светланка, Анастасию, Марию, Андрея и Анжелу, Наталку, Марьяну, Нину, Ольгу, Веронику, Нину, Михаила, Максима, Наталию, Светланку, Марию, Евгена, Анна, Анна, Марию, Аллу, Викторию, Виктория, Виктора, Петра, Елену, Наталку, о здравии Виталия, Ксении, Марии, Тамары, о здравии Михаила, Марии, Тихона, Светланки, Ларисы, Олега, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбив Бог, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Подай, Господи, мир, здравие, долгоденствие всем поминаемым о здравии. Сохрани их на многая и благая лета. Господь крепость людям Своим даст. Господь, крепость людям Своим даст. Господь, благословит люди Своя миром. Освящаем воду. Господу помолимся. Господи, помилуй. Приклони, Господи, ухо Твое, и услыши нас, иже во Иордане креститися изволивый и освятивый воды, благослови всех нас, иже преклонением своея выи назнаменующих работное воображение. Сподоби нас исполнитися освящения Твоего воды сея причащением, и да будет нам, Господи, во здравие души и тела. Ты бо еси освящение наше, Тебе славу и благодарение и поклонение возсылаем, со Безначальным Ти Отцем и Всесвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи нас сопротивление. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи нас сопротивление. Господи, достояние